W zanjesenej serbskej wjesce Spale, kotraž leži mjez Kulowom a Wojerecami, něhdy chudy roboćan ze swojej žonu bydleše. Přez wjes so rěčka wiješe a při rěčce klepotaše młyn. Młodaj mandźelskaj w swojej niskej drjewjanej chěžce běštaj strowaj, čiłaj a spokojnaj. K wulkemu zbožu sej jenož hišće dźěćo přeještaj. Dołho staj muž a žona čakałoj. Skónčnje so jimaj synk narodźi. Wjeselo běše wulke. Mjenowaštaj jeho Měrćin. Nan ke knjezej na robotu chodźeše, mać so doma wo synka staraše. Wona jeho ćěšeše, potom jeho do suchich pjeluškow powi, do kolebki połoži a jemu spěwčk zaspěwa, zo by sej spěšnje wusnył. Wšako měješe wona hišće wjele dźěła. Dyrbješe po drjewo za tepjenje hić, zo njeby so woheń w kachlach hasnył. W stwičce dźě měješe přeco rjenje ćopło być. Mać dyrbješe tež za skotom hladać, drastu płokać, ju na sušenje zwěšeć a hišće wjele druheho sčinić. Nikoho njeměješe, kiž by jej pomhał. Jednoho dnja so něšto spodźiwneho sta. Přeco zaso mać za synkom hladaše. Wutroba so jej hrěješe, hdyž so mały Měrćin z kolebki na nju smějkotaše. Jónu pak bě wón fuk! Kolebka bě prózdna! Mać zběhny poslešćo, z kotrymž bě hólčka zawodźěła. Ale što to? Město synka ležeše w kolebce wuž! Mać so njemało stróži. Běžeše za swojim mužom a jemu wšitko wupowěda. Wobaj synka hnydom po cyłej wjesce pytaštaj. Kóždy, kiž jeju widźeše, jimaj pomhaše. Cyła wjes za hólčkom pytaše. W kóždym domje, na kóždej łubi, w kóždej kólni a hródźi, w kóždym chlěwje a kurjencu, w kóždej psyčej hěće a bróžni. Měrćin pak nihdźe njebě. Zrudnaj so staršej do swojeho domčka wróćištaj. Ale kajki dźiw! Wuž bě so zminył a Měrćin zaso w kolebce ležeše. Wjesele so na staršeju smějkotaše a něšto bórboleše, jako by jimaj wo wulkim dyrdomdeju powědał. Staršej běštaj swěrnaj křesćanaj, tuž daštaj swojeho synka wukřćić. Z kmótrami, přiwuznymi a susodami swjećachu wulki swjedźeń. Jědź bě jednora, wšěm pak jara słodźeše. Tež hercy běchu na swjedźeń přeprošeni. Na swojich husličkach a dudach hosćom zahrachu. Wšitcy wótře a wjesele sobu spěwachu. Mały Měrćin w kolebce při kachlach woměrje spinkaše. Nadobo so zezady kachli dalši, cyle mólički hósć přidruži. To běše kubołčik, mužik ze šědźiwymi włosami, z čerwjenej bramatej čapku na hłowje a w rjanej wušiwanej košli. Wón běše luby duch, stražowaše swójbu a jeje domčk. Małemu Měrćinej je darik přinjesł. Z nim chcyše so za hospodliwosć podźakować, kotruž jemu chuda swójba skićeše. Wšako jemu Měrćinowa mać kóždy wječor škličku mloče jahłow za kachle staješe. Te běchu kubołčikej najlubše. Tripel trap. Cyle mjelčo kubołčik ke kolebce dźěše. Na zawčk połoži třiróžkaty kłobuk. To bě cyle wosebity kłobuk, přetož nadobo so Měrćinowa kolebka wot samo čumpać poča. Kubołčik na Měrćina hišće raz pohladny, so šibale posměwkny a fuk běše. Kolebka so dale čumpaše a Měrćin woměrje spinkaše. Jako staršej a hosćo kłobuk wuhladachu, so jara dźiwachu. Něchtó kłobuk ze zawčka wza. Kolebka přesta so čumpać a Měrćin wotući. Hdyž kłobuk zaso na zawčk połožichu, so kolebka zaso čumpaše. Nichtó njemóžeše sej to wujasnić, ale štož widźachu, so jim lubješe. Wot toho dnja kłobuk Měrćina wšědnje přewodźeše a zdawaše so, zo wón z nim sobu rosće. W swojim spodźiwnym, ale lóštnym kłobuku dźěše Měrćin z maćerju raz do města na hermank. Němska žona jeho wuhlada a zawoła: „Der Hut schaut ja aus wie Pumperhosen unordentlich auf links gedreht.“ Pumpercholowy su mužace cholowy, kotrež su deleka šěroke a kiž běchu tehdy jara moderne. „So ein ulkiger Pumperhut“, němska žona rjekny. Měrćinowa mać, kotraž jenož serbsce móžeše, pak jenož Pumpot zrozumi. Słowo pak so maćeri tak lubješe, zo swojeho synka wotnětka z tutym mjenom wołaše. Tak dósta naš Měrćin swoje přimjeno: Pumpot. Bórze hižo nichtó njewědźeše, zo wón poprawom Měrćin rěka. Za čas Pumpota běchu husto po kraju ćahacy ludźo po puću. Swoje šmachi sej na konjacych zapřahach sobu wožachu. Wozy běchu sej samo jako domčk zarjadowali, w kotrymž bydlachu. Jónu tež do Spal přijědźechu. Někotři z nich sej mały fenk z wěšćenjom zasłužachu. Čitachu ludźom z ruki, z kartow abo z kule. Tak jim přichod wěšćachu. Dalši pokazowachu cirkusowe kumšty a kuzłarske činki. Spalowčanam běchu tući ludźo cuzy. Nichtó jich rěč njerozumješe. Tež jich hudźba a reje běchu hinaše. Ale wćipni a wobkuzłani stari a młodźi wjesnjenjo hladachu, što so lěhwje stawa. Tež mały Pumpot bě sej tam ze staršimaj doběžał. Stejachu na kromje spektakla. Nadobo stara žona Pumpota k sebi kiwny, chcyše jemu přichod wěšćić. Nan pak jej přećelnje, ale kruće praji: „Ně, ně, za to nimamy pjenjezy.“ Žona jemu znapřećiwi: „Wohladam so do pjenjez. Pój sem, hólče.“ A zjědźe Pumpotej po włosach. Nadobo knyskotaše a nad jeho hłowu zlětowachu škrički. Skrótka wahajo hrabny sej žona Pumpotowu ruku, pohlada jemu hłuboko do wočow a praješe: „Hólče, ty budźeš daloko pućować a budźeš wjele městow a krajow widźeć. Byrnjež sy z chudeho domu, budźeš něhdy bohaty. Wšudźe budźeš ze swojimi činkami na so skedźbnjeć.“ A Pumpotowymaj staršimaj žona praji: „Woprawdźe, mojej lubaj, to je porjadny kadla. Budźe wamaj stajnje k wjeselu.“ Staršej nygaštaj a dźěštaj z Pumpotom domoj. Wjesnu šulu wuchodźiwši, přińdźe za Pumpota čas, zo by powołanje nawuknył a sej sam swój chlěb zasłužił. Tuž dźěše do bliskeho młyna. Tam bu młynski a nawukny powołanje młynka. A dokelž bě Pumpot z dźěćacych cholowow, košle a črijow dawno wurostł, zdawaše so jemu tež jeho ródna wjeska Spale jara mała. Tuž so do swěta poda. Podłu rěkow a rěčkow jako wandrowski z jedneho młyna do druheho ćehnješe, daloko za mjezy Łužicy. Rjaneho dnja naš Pumpot hižo wot schadźenja słónca přez łuki, holu a pola nóžkowaše. Mjeztym bě připołdnjo. Słónco tón dźeń wosebje derje měnješe. Swoju blešu z wodu bě Pumpot dawno wupił. Jeho hubje běštej suchej, wón běše jara lačny. Ale nihdźe ani rěčki, žórlička abo wjeski. Cyle wučerpany so Pumpot do chłódka nimale zeschnyteho kerka posydny. Sćahny sej kłobuk z hłowy a połoži jón do sucheje trawy. Jako jón zaso zběhny, wuhlada na zeschnytej zemi łužičku. Z róžka jeho kłobuka so woda žórleše. Skónčnje móžeše so Pumpot napić a sej samo blešu zaso z wodu napjelnić. Nětko Pumpot wědźeše, zo je jeho lubowany kłobuk woprawdźe kuzłarski kłobuk. Wjele dobreho je naš Pumpot ze swojim kłobukom skuzłał. Chudym a ludźom z dobrej wutrobu je pomhał. Złym pak je tež raz klubu sčinił. Bórze wšudźe wo nim rěčachu. Někotři sej jeho chwalachu a druzy so jeho bojachu. Haj, naš Pumpot bě ći wjedrowy kadla. Jónu jěchaše na skopčku po połojcy a złemu młynkej jeho młynski kamjeń na dwě połojcy rozpači. Druhi raz, blisko Drježdźan, da wětrnikam so wjerćeć, hačrunjež ani wětřička njeduješe. Kak je to činił? Zadźerža sej jednu dźěrku nosa a přez druhu tak duješe, zo so wětrniki młynow jenož tak wjerćachu a klepotachu. Zorno burow bě spěšnišo zmlěte, hač sy hladać móhł. A hdyž Pumpotej za tym běše, jědźeše w papjerjanym čołmje po Łobju, Solawje abo Modli dale. Přińdźe Pumpot k młynkej, pola kotrehož hišće nichtó dołho wutrał njebě. Młynski mišter běše skupy a hotowy ludźidrač. Swarješe, hawtowaše a swojich dźěłaćerjow husto z kijom biješe. Tež Pumpot měješe za njeho ćežko roboćić. Nošeše wulke, ćežke měchi kaž hewak jenož wósliki. Mašiny za nošenje a zběhanje, kaž je dźensa znajemy, tehdom hišće njeběchu. Młynk ze swojim kijom pak běše dźěłaćerjam přeco cyle blisko. Raz připołdnju, młynk so runje k wobjedu sydaše, běše Pumpot cyle mučny, dokelž je jara wjele měchow nosył. Tuž sej přestawku popřa. Lehny so na hromadu połnych měchow a suny sej kłobuk do wobliča. Při tym róžk kłobuka wo měch storči. Nadobo poča měch běhać. Směšny to napohlad, kaž so měch raz po swojim lěwym, raz po swojim prawym róžku runu smuhu do młyna čumpaše. Pumpot so spodźiwa, ale so wjeseleše. Nětko njebudźe hižo tak ćežko roboćić trjebać. Bórze młynk pytny, zo ma Pumpot kuzłarskeho pomocnika. Tuž spyta Pumpotej jeho kłobuk wulišćić. Běše za nim kaž čert za dušu. Pumpot pak so wohlada młynkej kłobuk dać. Město toho młynka z tym pochłosta, zo młynsku hrjebju wusaknyć da. A potom pućowaše dale. Tak přińdźe do Burkhardec młyna w dalokej Bohotskej. Młynkojo z cyłeje wokoliny tam runje swjedźeń swjećachu. Chcychu nowe młynske koło poswjećić a je do młynskeje hrjebje zběhnyć. Blida běchu bohaće kryte, hudźba hraješe a wšitcy běchu dobreje nalady. Pumpot sydny so we jstwě do kućika a wšemu přihladowaše. Młynkowa žona sej mysleše, zo je wón prošer, a da jemu suchi chlěb a wodu. Pumpot so hněwaše, zo chce jeho z tajkej jałmožnu wotbyć. Slubi sej, zo to młynkej wotpłaći, a so wotsali. Přińdźe nimo noweho koła. Šibale so smějkotajo z kłobukom wo njo dyri a dźěše dale swój puć. Mjeztym běchu so młynkojo najědli a napili a chcychu nowe koło zasadźić. Ale što to? Wóska bě překrótka. Ale běchu tola wšitko prawje wuměrili a natwarili. To bě hotowa katastrofa! Młynk dopomni so na wandrowskeho, kotryž je w kućiku stwy sedźał. Dopomni so tež na to, zo běše hižo wo Pumpoće słyšał, tutym činkarju, kotryž dobrym ludźom pomha a złym škodu načini. Pósła swojich ludźi, zo bychu Pumpota pytali. Jako jeho namakachu, so młynk jemu z wutroby zamołwi a jeho wo pomoc prošeše. Pumpot widźeše, zo je wěc młynkej sprawnje žel. Najě a napi so a dźěše z młynkami k nowemu młynskemu kołu. Šibale so zasmja, klepny ze swojim kłobukom nalěwo a naprawo wo wósku. Nětko młynkam praji: „Zasadźće koło hišće raz.“ A hlej, nadobo měješe wóska prawu měru a dźěło bě spěšnje hotowe. Pumpot pak pućowaše dale podłu rěčkow a rěkow. Jónu su ludźo Pumpota widźeli, kaž z wudu při jězorje sedźeše, zo by sej wobjed popadnył. Ale to bě zakazane. Tuž pósła knježk wojakow, zo bychu jeho zajeli. Ale Pumpot jim, po wodźe kaž po krutej zemi běžo, na druhi bok jězora ćekny. Tam so sydny a dale wudźeše. Tohodla dóstachu wojacy přikaz, jeho zatřělić. Pumpot pak wutřěl třělby słyšeše, zběhny nohu a kulka trjechi do štoma. Wojacy sej myslachu, zo budu z kulkami ze slěbra snano lěpje trjechić. Tola Pumpot wšitke kulki ze swojim kłobukom złoji a wołaše: „Třělejće jenož dale! Slěbro móžu derje trjebać.“ Noze pod pažu a wjesele so smějo so zminy. Hdźe je Pumpot wostał? Posledni raz su ludźo jeho něhdźe daloko za sydom horami widźeli. Nichtó njewě, kotre činki je tam worał a hdźe je so zhubił. Je fuk. Škoda.